Byen bonjou tout moun. Jòdi-la, nou kay vwè kijan palé asi tandézon-la an lang Gwadloup. Ja pou yonn, ba tandézon-la, nou pé sa di plizyè mo menm parèy, nou ni tandézon, èvè tandé. O dézyèm, tini plizyè vèb pou di lè ou vwè on moun oubyen on zannimo ka pèsivwè on son, kontèl tann, tandé, tandi, antann. Épi sé vèb-lasa, ou pé di konsa, lè i tann vonvon-la rivé, sa té ja fini ba'y. Parkont, lè moun-la ka penga asi sa i ka tann, tini on vèb èspésyal é sé kouté. Épi ou pé di kontèl, an ja di'w kouté mwen lè an ka palé ba'w. Lè ou gadé, tini dé twa pawòl fap pou di, pou mandé on moun kouté sa ou ka di, kontèl gay sa oubyen kouté sa. Apré sa, tini yonndé léta ba sé moun-la i pa sa tann a lakèl oubyen i pa sa tann, tankon gwo zòrèy, soud. Épi sé léta-lasa, moun mèt di kontèl, dèpi i ay anba chit Karbé, i trapé gwo zòrèy. An fen dè fen, an ka ba zòt on èspresyon pou di lè ou vwè on moun pa vlé tann anyen, é sé kasé ti bwa an zòrèy. Ou pa vlé tann mwen, kaba, yo kasé ti bwa an zòrèy a'w. Alè vidéo-la ja ka bout, kifè adan on dòt solèy.